హాయ్ ఫ్రెండ్స్, మేము పెట్టే లేటెస్ట్ అప్డేట్స్ మీరు మిస్ కాకుండా చూడాలి అంటే సబ్స్క్రైబ్ చేసి పక్కనే ఉన్న బెల్ ఐకాన్ని క్లిక్ చేసి ఆల్ పై ట్యాప్ చేయండి ఫ్రెండ్స్. प्लस टच कीसी 16:9 सेलेक्ट कियाना। मीडिया ता पासी फोटो, पसंद वात फोटो बदिन वल्ला अदि एतना फोटो। कत्तेर पकतना सिंबल तुन पासी जूम कीसी करेक्ट माकु बच्चर अवसरम अंत अच्चर निर्सी, ईक्वल पासी राइट पासी मल्ला ताने फोटो तुन पासी मीकु अवसरम बच्चर इनवाल अच्चर इन उनसी राइट। लेयर पासी इफेक्ट ना सोंजी बेसिक इफेक्ट पासी फर्स्ट ना सेलेक्ट कीसी राइट पासी तान लास्ट एनल पोसी राइट पासी मल्ला ताने सेलेक्ट कीसी जूम कियाना। मीकु जास्त ब्लर पाहिजे इतेके तान जास्त इन कियाना, नन 4 इरंतन। मल्ला लेयर ता सोंजी मीडिया ता सोंजी मल्ला अदे फोटो एतना, अदे फोटो एच्ची इन साइड निरना। साइड निर्सी तेन के लास्ट एनल ड्रैग कियाना। राइट मार्क पासी करेक्ट आयना फोटो। मल्ला लेयर ता पासी हैंड राइटिंग इंजे मल्ला तेन पासी डब्बा सेलेक्ट कीसी डब्बा कलर मीकु पसंद आता रेड, नन रेड वाटसेर। राइट पासी डब्बा मीकु बच्चर अवसरम अंत अच्चर पायना आयवच्चु। राइट पासी अदे डब्बा सेलेक्ट कीसी इंकेन जूम जरासी करेक्ट वायो सते फोटो तुन कट कियावच्चु। तेन लास्ट एनल तो पटिन ड्रैग कीसी मल्ला फोटो तुन सेलेक्ट कीसी क्रॉपिंग ना सोंजी कट की, कट असके करेक्ट अंत। इंदा अंदते करेक्ट अंत, उंडे जरासी मंता चिंदा काकन। राइट। मल्ला अदेने पासी मुंचुकन का पासी इंदा साइड डुप्लीकेट तैयार कियाना। डुप्लीकेट पासी तान चुट्टुर कियाना। उंडे चुट्टुर हाईलाइट आता। राइट। मल्ला लेयर ता पासी मीडिया ता पासी ब्यूटीफुल इनवाल ब्यूटीफुल वाटना। ब्यूटीफुल तेन लास्ट एनल ड्रैग कियाना। राइट पासी मल्ला राइट पायना, मल्ला फर्स्ट वासी मल्ला लेयर पासी मीडिया पासी मल्ला ब्यूटीफुल मोमेंट तेन जरा जूम कीसी फर रहा हाईलाइट। तेन लास्ट एनल ड्रैग कियाना, राइट मार्क पायना, मल्ला फर्स्ट वायना। पासेर संदे बत्ता। मल्ला लेयर ता सोंजी, मीडिया ता सोंजी मल्ला उंदी वाटकट। तो लव फॉरएवर। ती करेक्ट नडुम पासी तेन लास्ट एनल ड्रैग कियाना। राइट पासी मल्ला लेयर ता सोंजी, मल्ला मीडिया ता सोंजी न्यू फॉर ऑल। जो माता है। हाईलाइट वाता। तेन लास्ट एनल। राइट। मल्ला लेयर ता सोंजी, मीडिया ता सोंजी टेम्पलेट। टेम्पलेट कतरा पकता सिंबल तुन पासी, व्हाइट बॉक्स पासी राइट। मल्ला अदे टेम्पलेट सेलेक्ट कीसी बूड सोंजी ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग नगा स्क्रीन अप्लाई कीसी राइट पासी प्ले कीसी चूडना। हाईलाइट वाता। तेन सॉन्ग उंदी, सॉन्ग वाता। पाटा सेलेक्ट। लेयर ता सोंजी, मीडिया ता सोंजी बॉर्डर, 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 बॉर्डर। बॉर्डर सेलेक्ट कीसी राइट पासी तो तेन लास्ट एनल ड्रैग किया। राइट पायना, मल्ला अदे बॉर्डर सेलेक्ट कीसी बूड वाते ब्लेंडिंग ना ओवरले अप्लाई कीसी राइट मार्क पायना। इच्चर फ्रेंड्स, वीडियो शेयर सिंबल पासी एक्सपोर्ट पाते।